Tsitaq pê wu móng myuzawi banchoq bang nguingón wángzán yi ko shang gaq. Zaiwa Boqsang Hên Hap mai lom bang yu lé ô. Laiza TV mai Zaiwa Boqsang Hên Hap lé Bat htoq Mi nyí napsûn dum 8 hkyíng mai 8 hkyíng ahkam jé, myinhtang dum 6 hkyíng mai 6 hkyíng ahkam jé shit kyô, buinyì zong nghut lhê. Hkû-nyí lé gomphyo má wa lu dang pé lé chum nut sé mun mai shit kyô luî, Zaiwa laiká mhoqbun shit lhum mai Zaiwa hkung wi gó hkyam pé lé shit kyô lo râ nghut lhê, mó lai pai zo du nghut lhê ô. Ahkuî shit kyô ê lo râ wa lu dang pé gi, Sinbu wa má dap zung é myen gyè gumshem dap lé KIA gyè hpúng pé htim gasat nyi é lu dang é, Jamga wa yam mâ é Nlung Hka zam lé myen gyè gumshem dap pé puq hten pyám é lu dang pé lé shit kyô ê lo râ nghut lhê. Bui wang maubi wap kin choq mûng nyang wap hkaû mâ é Sinbu wa yam má dap zung é myen gyè gumshem dap lé KIA masat 8 dap mó hkaû mâ é chóm pong gyè hpúng pé htim bik gasat nyi zong é lé wó sé yu râ. Sinbu wa má dap zung é myen gyè gumshem dap Hka La Ya 141 lé KIA gyè hpúng pé, KPDF chóm pong gyè hpúng pé htim bik gasat nyi é lhamó ra hkyap kô je nyi bê nghut luî, myen gyè gumshem dap mai lang gyè laidang lé madúng chai chung mù gasat nyi é nghut lhê. KIA chóm pong gyè hpúng pé mai Sinbu wa lé February 10 nyí mai wang bik gasat é má, pyada dap pé, uphkang rûng pé lé wó zing yu é hkyô choq pé nghut é hkyô wó sé yu lhê. Waimo mai Dalo wa shut gyó lo é Jamga wa yam mâ é Nlung Hka zam lé myen gyè gumshem dap pé March 19 nyí myinhtang dum má bom mai puq hten pyám é hkyô wa byu wui shit kyô lo é nghut lhê. Haú zam gi Waimo, Jamga, Dalo, Wulok pé awui ayam mâ é wa byu wui ê lo hkyô so madúng chai chung é zam nghut é hkyô wó sé yu râ. Haú nyí má za Jamga wa yam má myen gyè gumshem dap pé, KIA gyè hpúng pé ang gu dut dut majan dut é hkyô lé choq é lé wa byu wui dai mai wó sé yu lhê. Banchoq bang nguingón é buinyì nghut sháng gaq. Hkû-nyí gi mhoqbun shit lhum lé chóm mhoq hkam yù sháng. Mhoqbun shit lhum a mhoq shi mù, anyí nap mhoq tô é mhoqbun nyhit lhum mâ é laiká cham pé bûn ashî luq? Shî cham lé hkâsu ga kâ lhê? Shî lé gi hkâsu ga nghap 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 lhê? Gai, ahkuî gi anyí nap mhoq tô é nu mahkôn lé dum chôm hkôn wú sháng. Gai, ahkuî gi mahkôn é ban hkôn bê ga jáng sayá myhí alhô ra lhum lé dum shit râ lhê. Alhô shî má haî myang akô? Haî pé kut nyi akô? Gai, nghut ri, ngozo kóng nyi akô. Ngozo kóng é nungmoq a ngon kó luq? Ngozo wó jáng a ngon kó luq? Gai, ahkuî gi laiká má hkâsu ga kâ tô é lé dum chôm wú sháng. Î Îgu yhang gi haî kut ri? Îgu yhang ngozo kóng. Îgu laq ngùn zè waq. Îgu tû dadut tû. Zaí é damdung nghap wú sháng. Îgu yhang gi haî kut ri? Îgu yhang ngozo kóng. Îgu laq ngùn zè waq. Îgu tû dadut tû. Gai, ahkuî gi sayá myhí nghap kyô é lé dum chôm nghap wú sháng. Îgu yhang gi haî kut ri? Îgu yhang gi haî kut ri? Îgu, Îgu, î, î, î. Î, Îgu, Îgu yhang gi haî kut ri? Gai, ahkuî gi laiká sideq hkaû má kâ tô é pé lé chôm nghap wú sháng. Îgu, î, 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 Îgu, î, Înu, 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 î, î, Îgu, î. Gu, Îgu, Îgu. Î, gi, gi, î. Gai, ahkuî gi ó lé ó htê a htoq é za mù nghap wú sháng. Ban nghap bê ga jáng myi hkyet myi hkyet hkaû má laiká lé chôm kâ wú sháng. Î, î kô é lé shî su kut kâ lhê. Î kô é do Î ko ê dong. Î ko ê dong. Î tî ê lé shî su kut kâ lhê. Î tî ê dong. Î tî ê dong, î tî ê dong. Îgu lé shî su kut kâ lhê. Îgu, Îgu. Îgu. Înu lé shî su kut kâ lhê. Înu, Înu, Înu. Alhô lé wú mù byî tô é laiká yhângnu htê kumlhá pé èq myìng kâ wú aq. Laiká sidek hkâu má kâ tô é laiká chyam pé lé nghap kyo râ lhê, naq ô htê nghap kúm la gaq wú laq. Nambat ralhum alhô gi haî jung nghut ri ê? Nghut lhê, loq nghut lhê. Loq lé shî su kut kâ lhê, loq. Nambat í lhum mâ é alhô gi haî jung nghut ri ê? Nghut ri, nuq nghut ri. Nuq lé shî su kut kâ lhê, nuq. Nambat sum lhum mâ é alhô gi haî jung nghut ri ê? Nghut ri, Înu nghut lhê. Înu lé shî su kut kâ lhê, Înu. Laiká shî chyam lé hkâsu ga nghap lhê ga jáng, gi, gi. Ahkuî gi laiká sidek hkâu má kâ tô é laiká pé lé htê a htoq é za mù chôm nghap wú sháng. Bàn nghap bê ga jáng sará myhí èq rahá dum chôm nghap sháng lhê. Ânu gi loq no ri. Gunú le loq no ri. Îgu gi loq a no. Zai radàm dum chôm nghap sháng. Ânu gi loq no ri. Gunú le loq no ri. Îgu gi loq a no. Shî sû lé gi dangmyi kumlhá gâ lhê. Dangmyi kumlhá shî lé gi rayuq yuq lé dangmyi myî é hkûn kat é kumlhá nghut lhê. Dangké, náng myìng haî gâ lhê? Wáng nyi lhê luq? Zang zo bê luq? Gai, ahkuî gi hkû-nap mhoq tô é mhô-myi lé dum chôm nghap sháng. Îgu yóng gi haî kut ri? Îgu yóng ngozo kóng. Îgu laq ngùn zè waq. Îgu tû dudut tû. Zai radàm dum nghap wú sháng. Îgu yóng gi haî kut ri? Îgu yóng ngozo kóng. Îgu laq ngùn zè waq. Îgu tû dudut tû. Hkû-nyí lhê é mhoqbun gi shî má bàn bê. Chyitdap é Wunpong myû suwì é, hkû-nyí lhê Zaiwa Boqsang Henhap lé shî má lo no to bê râ nghut lhê. Laiza diwi lé wun mù byi nhê, chyitdap é Wunpong myû suwì banshoq bang nguingon wángzán nyi kó sháng gaq ô.